Le badügün ñahiña ha, maestra. Dale hadügün. Buiti tabürühan, buiti tabürühan. Kabati benga woun? Diga. Buiti ya. Arihúati luagu anihein lan taatu adügǘwa ya lun lóudahouniwa abürühani lidan wererun. Lirahüti, gíbetiña au ta hawaliña, nihá boun lóugawa hamani. Seremein. Au hati ya puti gaba la. Le, lei bun katei, maestra. Ka benga woun? Woun, lun gawara lan haliihani, habürüni hamei irahüñü lererun Garifuna. Ayi. Aputi ha hagein. Mabuiga sun labiñan lau Garifuna. Haine wabaña. Wayuma. Mabuiga sun, gariñegatu haine. Digi digi tuto. Ya, buguya, nuguya gíñe, mabutaña, mabutaña china bu. Ayi. Le agu tebana, le agu yun. Ayi. Seremein. Ok. Leiha ni katei le du henu. Bueno, Miguel, lidan ya dan, lidan ya dan, seremein waña bun luagu buha lan akure murusun tau le uguñe, lidan wadügüni ligadürün ásügürüguni lidan aliihani, abürühani luma aputihani lau Garifuna tuagu, convertido en el Año Internacional de la Lengua Materna de parte de las Naciones Unidas. Tenki wañati bun, amu ámbaha, aunque también el viernes estaremos celebrando el segundo cónclave de la Feria Gastronomía de la Garífuna. So, buiti binafi, tenemos a don Domingo Martínez aquí, un legendario de la comunidad garífuna también. Nibu Domingo, ka hamuga dimurei bariñaga woun? Bueno, gúndatina giñe lau narihini katei le gumesei le. Buiti giñe gumesei le, porque marihinnagili le katei buiti wadan. Y busentina demuestra wamani sun katei houn sun gürigia, houn ubouagubaña. Porque wagía, mutu, nihan aban misión lun wadügüni ya wagía Garinagu, lun wouda. Y talenti, entonces, marimati sun katei. Seremein, seremein. Susi, kaba hamuga bariñaga woun buhan ya barihin katei le, kaba hamuga bariñaga woun? Ya sun? Awanha ya tuma würi to lábutina, lánina secretaría lani óudahani. Siñá benga bián dimurei woun lau chumagü, lau Garifuna? Lau Garifuna. Bián dimurei. Buiti binafi chona, ida biña? Buiti binafi, numada. Entonces, sí, vamos a, ¿qué tal? Aban le dimurei, kaba hamuga hariñaga houn gürigia háyeegubalin? Gürati le wadügübei, tuéigiñe tigibu líburu, harihini labürüdüni labu liyumun Garifuna, kaba hamuga dimurei hariñaga? Lau Garifuna. Vamos a ver, bariñaga. Ay, no. Fíjate que ya en garífuna como que, borre eso, espere. Borre eso y después le voy a contestar. Estamos en vivo. Maestra, ka bariñaga woun? Abuhan liha buga, mas furumiñe labasi gama katei bibe le. Kaba hamuga bariñaga woun luagu le asuseredubei hama iseri nibureintiñu, le tadügübei lubá furendei guentó? Gúndatina lau lugundun lawanseruña wageira lidan furendei. Porque kei hamuga nuguya, Garifuna le nafurendeirubei manigi feti, luma nabürühani. Porque kei beti chumagü la wayanuha wabi, gati lun dan lun naroudaha, lun gati chumagü. Entonces, lauti Garifuna, hénrenguti, lau sun wéiyaadina lan le hénrengu meme giñe nalibu. Anihein le tasenumuti abürüda, anihein nabürühan sun nani sobrina masaliti, le teinga naroudaha bun. Mosu toudaha, porque tiyeti sasamuti lidan katei. Sasamutia. Kaba buga ti bariñaga woun luagu buga katei le? Gúndatina lau sun dasi le hadügübei maista ya. Houn sun ñahiña. Felicidades. Bueno, seremei, seremei waña hun. Está bien. Bueno, ida liña wéihini katei le, ida liña lánhingichu katei le héihini, aban dimurei. Bueno, buíduti wéihini wadagimanu. Agubati wabi sun le la ouda wamali bai houn. Bueno, nuhouti. Resultado la tiwa dagimanu. Seremei. Maista, kaba bariñaga woun? Aban maista. Ouda turumagiñe buga lubaragiñe tun bandera. Kaba bariñaga woun, maista? Bueno, wagoubaña lau sun dasi le lun gawara lan wein lidan luba lan awanse oun ñegureti oha. Luagu le hadügübei aputihani, aputihani labu alihani lidan wererun. Wagía Garinagu. Seremei, seremei. Teigia buito baña musu pulali. Señor Estaquio, le unbei hawa Papilon, gemu dite wügüri, gíbeti le lemu, kaba bariñaga woun luagu dasi le, siña tima bayanuha woun musu luagu le susedebei guentó, hama ñeinhin ha, ya le tia dubá luma fendei. Bueno, buiti sun le neihubei ya binabuito, gundana lau ladüga woudahañein wererun houn wasani hama wabañani. Ae, buiti hamuga lun ita luba lan súnwandan, lun loudahóuniwa wererun, lun mabuleidunwa lan nunca. Ya gundana lau sun le neihubei ya, gundana giñe lun entrevistar banina. Y aban mabei houn sun waduheñu. Seremei. Maista, awantu maista Leni, bueno, maista Leni, tima lau, sanu bichu aban dimurei woun, ida beihini dasi le ya, ida la beihin hawanse ñeinhin. Ai, buiti te dasi le, ka yumu wadügüni dasi le, gundatiwa lau, bawumuti lau paili gundani. Además de eso, dimurei níchugu musu, chumagü lubutu escuela EIB, Intercultural Bilingüe. Entonces, lauti, kabati náyaga hun, gunda wamá, pántati wagía luagu dasi le sagü yumu, lárigiñe wóudahañein lan waníchigu houn wáhani. Lárigiñe wafuandun le mama giñe hagía fuande, átege ha ebelubei wadoun, achülübei wadoun, wéiha bumutu ñeinñein hagía abühei wererun, gundadiwati lau. Seremei, thank you, nibu. Maista, aban giñe tuguya buga atatirabalin dasi lánina hefedu, hapina buga ñeinhin ha, kaba dimurei bariñaga, ida beihini lánhingichu katei le ya, hau iseri ibureitiña ha, lau loudahóun Garifuna. Bueno, furumiñeti, seremei lun wálugueti, buga waha lan ya binafi le, buga wabei lan wadügüni dasi le. Pántatina lau sun le ñabei éibuga ya, éibuga le abei bariñaga nuguya, alibiha baliña. Grupu Punta, bilingüe. Grupu Punta tani escuela Francisco Morazán. Ítara liña lubeiti, waha lan lidan ásügüraguni le lánina aputihani, alihani luma. Sumusi numuti de que luagu gawara habei lan wani walumnu asaga ladüga arouda wamaali houn lau bubu panta, pántati ungiñeti luagu hafurendeiruni porque feidi hamaali bihabiñe giñe wahati luagu lun gawabei lan wanügüni lubá woun luagu le, seremei. Seremei, seremei. Bueno, ya sun ñeinhin ha. Entonces, ya sun ñeinhin ha, ya, vaya. Aquí tenemos un hermano padre de familia. Este, me gustaría que nos dieran unas palabras. Si hablas en garífuna, perfectamente. Pero que nos dijeras esto, lo que tú estás viendo, cómo te gusta,